Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, toko 41 e tau pasese ne o mai ke he motu he maama he aho i ne afi. Nonofo puipui ni a lautolu ke he ha lautolu a tau loto kaina, ke he tau maaga i Alofi Toga, Alofi Tokelau, Lakepa, Tamakautoga, Hakupu, Avatele mo Tuapa. Sivi ai a lautolu he maama he aho nei, ke he tau siviaga he aho fakamua, he magaaho ne hoko mai a lautolu ke he motu, ka e nākai la moua mai e tau fakailoaaga ia mai he faahi malolō tino, ke he magaaho ne tapaki ai e tau vala tala nei. Ko e tau pasese ke tolu aki hanei ka nonofo puipui ke he tau loto kaina he tau maaga ke 7 e tau aho. Ko lautolu foki ko e tau pasese ke ua to fakahiku aki ato fakaatā ke fenoga mai nākai nonofo puipui, quarantine free travel, ke he aho 27 he mahina ha Iuni. Ko e aho fakamua hanei ke lata mo e tau siviaga Koviti he tau pasese. Tumau agaia ni e tau hatakiaga mai he faahi gahua malolō tino, ke nākai ahiahi fakahanoa e tau pasese ne nonofo ke he tau loto kaina, ne fakamailoga ke he tau kala ie ago ki fafo he tau fale. Kua gō ai e tokologa e tau tagata he motu ti pihia mo e tau Niue ne nonofo atu ke he tau motu kehe, ke he tau vala tala ne kua logona ai ke he tau matakau fakapuloa he tau motu kehe ne pehē, kua amanaki e Fakatufono Niue ke taute taha, po ke fakamooli taha maveheaga foou mo e kautū ko Saina. Ka e pehē e Lilifu Palemia ko Dalton Tagelagi, nākai fai maveheaga foou kua fakamooli ki ai e Fakatufono Niue mo e motu ko Saina. Ha kua loga e tau tala kua logona mo e totou ki ai mai he tau matakau fakapuloa he tau motu kehe, hagaao ia ke he taha iki pule he motu ko Saina, hane fai ahiahi atu ke he falu tau motu Pacific he tau magaaho nei. Kua kitia mo e logona foki e falu tau manatu tupetupe he tau tagata Niue he motu ti pihia mo lautolu ne nonofo mai he tau motu kehe. Mo e tau hūhū, kua fai maveheaga foou kia kua saini he Fakatufono Niue mo e Fakatufono he kautū ko Saina. Maeke ai ke hūhū atu ai ke he Palemia, Lilifu ko Dalton Tagelagi, ke he maama he aho i ne afi. Logona foki ni ha kua velavela pihia, ka ko e ke hūhū, nākai fai maveheaga foou mai he tau fakatutalaaga nei ne kua fakamooli ai. Ke maveheaga toe ni ha he magaaho ne ke mailogaaga he fakafetuiaga, he magaaho ne kau fakalataha e tau motu ne ua, ke mahani felagomataiaki. Ko e haia ni ha e maveheaga pauaki, ka e nākai fai, ke he tau fakatutalaaga ke he tau aho i tua. Pehē e Palemia ko Tagelagi, laga ua e fono haana mo e iki pule nei, ko e Lilifu ko Wang Yi. Fono fakamua he afiafi Faiumu ke he haana tuaga ko e takitaki he motu, mo e liu fono foki a lautolu ko e tau iki pule Foreign Affairs he tau motu Pasifika, ne fakahoko he Aho Tapu. Pehē e Palemia, tumau ni a Niue ke he tau fakatokaaga mo e tau palana kua fakamooli ki ai he tau tau kua mole. Nākai fai mena foou ke lafi ki luga, ka e fakaaue a Niue, pihia mo e tau motu he Pasifika, ke he tau lagomatai kua foaki mai he kautū ko Saina. Ko e mena lahi ni ke he hoko atu ki mua, e mailogaaga ka he tau faahi ne ua, ka e mua atu ke he matutaki atu, tumau e falu tau gahua ne onoono atu ki mua mo e higoa ni ha lautolu ne ke lagomatai aki e falu ha tautolu a tau onoonoaga ke he tau mena lalahi ne kitia e tautolu ne o atu ki mua. Fiafia a lautolu he tauteaga ha Niue mo Saina ha tuga ne kehe mai fakatote ha tautolu a utaaga. Ai tuga falu atu motu foki, ai fai kaitalofa a tautolu, ke fakatai ke he falu. Ko e ha tautolu, gahua a tautolu, fakakite e falu ha tautolu a tau onoonoaga ki mua. Ti ko fē ni ha e tau vala ne onoono ma lautolu mo e kitia mai ke lagomatai. Ti o mai a lautolu mo e ha, po ke hūhū mai, mo e manako a lautolu lagomatai, tau faga mena pihia. Po ke higoa na ha mautolu ne kua kitia ke lata mo e tau lagomatai. Ti nākai kehe e motu ko Saina mo e falu motu foki ne lagomatai mai a Niue he tau tau takitaha. Ai fai kehe. Kehe ni ka e magahala e ha kua pihia e fenoga ke he atu Pasifika, mo e tau manatu tupetupe he tau tagata. Ka e mailoga lahi. Ai manatu ke fakamafana atu pihia. Kehe e tauteaga he motu. Ti mau agaia ni e tau taofi he tautolu a motu ke he haana tau tauteaga. Tuga ni tali mai he kamataaga he 2007. Ko e aho Falaile he faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai e hafagiaga lahi, ke lata ia mo e fale fono ke ua aki he motu, taute ai e tau faiagahau lalahi ia ki Halamahaga i Alofi Toga. To lahi e fulufuluola mo e mahuiga e aho, he kitia ke tokologa e tau tagata kua tolo atu ai, ke lata ia mo e faiagahau nei. Hanei a Losana Sioneholo mo e tau vala tala ia. Ko e aho okioki ke lata mo e tau tagata he motu kua fakailoa he Fakatufono ke lata mo e fakaulu he fale fono ua. Manaia mo e fulufuluola e aho kua afua mo e tokologa e tau tagata kua kau fakalataha ke he tau fakaholoaga he aho. Kamata e tau fakaholoaga fakalilifu he aho he matahola 12 he pale laā, mai he falu a tau kupu fakafeleveia mai he gutu vagahau he Fono Ekepule, Lilifu Hima Takelesi. Logona foki falu a tau fakamatalaaga mai he Palemia, Lilifu Dalton Tagelagi, mo e Komisina Tokoluga ha Niu Silani, Helen Tunnah. Ko e taha nā aho uho hanei, he tau momoui ha tautolu ne kua lata tonu a tautolu ke he magahala. Lata ai mo e mailogaaga he kaina foou nei, fale fono ke ua aki, ma e tagata Niue. Hafagi ai e Palemia mo e Komisina ha Niu Silani aki e heleaga he kapihi e fale fono ua. Mui mai e hafagiaga he lapa maka he fale fono ua, mai ia ia Lady Fifita Talagi. Fakahoko e taha fonoaga mahuiga he Fono Ekepule ki loto he fale fono foou. Kau fakalataha mo e tau ekepule okioki mai he taha magahala mo e tau magafaoa. Mui mai he fono, ko e fakamonuinaaga he galue fafau. Taha he tau tufuga fakamotu kua leva mai he vahā, kua kitia foki e kau fakalataha he tau maaga takitaha kua lagomatai ki ai. Hafagi foki he Lilifu Hima Takelesi mo e haana tokoua ko Pat Takelesi e fakamailogaaga he fale fono ua ki fafo he fale. Mui mai e taha fakakiteaga mahuiga mai he matakau ha Alofi Aliutu ke he galue fafau ato fakamonuina mo e fakaoti e fakaholoaga fakalilifu. Kai mo e koli fiafia ai ke he afiafi e vala ke ua ke he fakaholoaga. Ko e tau koli fakafiafia mai he tau matakau ha Koli Maia mo e tau fuata ha Hakupu Atua. To lahi e fiafia, fulufuluola mo e mahuiga e aho, kua maeke ke hafagi, fakamanatu mo e fakafiafia e fale fono foou ke ua aki he motu. To lahi e fulufuluola mo e fiafia he matakau fakapuloa, ha kua maeke ke kau fakalataha ke he faiagahau lahi ia, ko e hafagiaga ha fale fono ua he faahi tapu kua mole. Ke he aho Lotu he faahi tapu kua mole foki ne fakahoko ai taha fono he tau matakau komiti sipote he motu. Fakahoko ai e fonoaga nei ke he fale olo fuapolo he motu. Mailoga he BCN News, ko e fonoaga nei ke taute taha matakau foou ke lata mo e tau feua sipote he motu. Ha ko e tau lekua ne kua tupu ki ai he tau fakafetuiaga he tau matakau sipote he motu mo lautolu e tau takitaki he matakau NISCA. Hanei e tau vala tala ia. Ko e fakaholoaga he fono ke fakatū taha matakau mo e komiti foou ke lata mo e tau matakau sipote he motu. Kumi atu a BCN News ke he pelesiteni he matakau olo fuapolo he motu, ko Des Hipa, ke iloa mai e tau fakaotiaga ke he fono ia. Pehē a Des Hipa mai he fonoaga, tumau nī e matakau lahi sipote, ko e NISCA, ke he magaaho nei, ka e tokologa kua manako ke uta kehe a lautolu kua tū kotofa ke he komiti NISCA. Ko e ua laia e puhala kua onoono ki ai, ke liu hea foki taha fono pauaki, mo e taha puhala foki ke tuku atu e tau fekau nei ke he fifiliaga he fakafiliaga lahi he motu. Ka ko e tala ke he matakau olo fuapolo he motu, to iloa mooli e tuaga ke he tau higoa ha lautolu ka o atu ke he tau feua i Birmingham, ke he afiafi a magaaho. Pehē a Hipa, ko e tau higoa he matakau olo fuapolo ha Niue, to tuku atu ai ke he matakau NISCA, pihia ke he matakau World Bowls mo e Commonwealth Games Federation. Ka e kua fitā foki he kitia e lautolu to nākai talia he takitaki he matakau ha Niue ka o atu ki Birmingham, ko e chef de mission, e tau higoa he matakau ha lautolu. Ka e talia nī he matakau kua fifili he matakau NISCA. Ka pehē mooli e tala ia he talahau mai e Hipa, to uta kehe e matakau olo fuapolo ha Niue mai he matakau ka o atu ki Birmingham. Ke he faahi tapu kua mole foki ne fakahoko e taha fakatutalaaga mo e tau tagata he motu, mo e tau matakau he fakatufono, mo e falu matakau mai fafo, hagaao ia ke he tau pulega ke leveki e tau kaina mo e tau momoui tagata, ha ko e tau lekua ka puna mai ai ha ko e hikihikiaga he matagi. Kua lata e fakatufono ke liu onoono ke fakamalolō e tau lagomatai ke lata mo e tau fakatokaaga he fakatufono ke hiki atu e tau kaina he tau magafaoa ke he tau fuga fonua luga mamao mai mo e tahi. Pihia e taha manatu kua logona ke he tau fakatutalaaga. Kua tolo atu e tau hukui he tau takitaki maaga kau fakalataha mo e tau hukui mai he falu matakau i fafo he fakatufono, mo e falu he tau takitaki faahi gahua fakatufono ke he fonoaga nei ne fakamatapatu ai he ofisa ma e tau lekua tupu fakaofo. Kua fakatutala foki ke he taha fakatokaaga gahua he fakatufono ne kamata he tau 2008, ne fafati mo e poaki ke he tau tagata ke nākai talaga e tau kaina mo e tau pisinisi ke he tau matakavi ne lauia he afā ko Heta he tau 2004, ko e tau matakavi tata ke he tahi. Ne taute ai pihia he falu a magafaoa he maaga ko Alofi Tokelau he tau magaaho ne lauia ai ha ko e Heta. Kua o atu falu he tau magafaoa ke tā fale he tau matakavi ko Fou. Ka e pehē falu kua lata he fakatufono ke fakalaulahi haana tau lagomatai ke talia mo e maeke he tau magafaoa ke o atu ke tā e tau fale ke he faahi i luga. Ha kua to lahi e tau uka e tau totogi ke tā hake e hila mo e vai ke he tau kaina foou ke he tau matakavi foou mo e mamao mai he tahi. Pehē e ulu fakatonu he faahi gahua papiliki ko Clinton Chapman, kua lata foki ke liu onoono ke he tau fakatokaaga he fakatufono ke fakamahino mo e mailoga e tau manatu fakakite he tau tagata. Pehē e taha he tau tupuna mai he maaga ko Makefu, Charlie Tohovaka, kua uka lahi tei a lautolu e tau tupuna kua leva e nonofo he tau maaga tata ke he tahi ke hiki. Ha kua motua tuai a lautolu, ka e kua fita ni he fakamafana mo e hataki atu ke he tau fanau mo e atuhau fuata ke o atu ke tā e tau fale ha lautolu ke he tau fuga luga ke ua lauia ke he tau magaaho ka to afā. Tokotolu e tau tagata gahua mai he New Zealand Defence Force, ko e kautau a Niu Silani a ia, fenoga mai ke he motu e ua e faahi tapu kua mole, liliu atu a lautolu he vakalele he magaaho he aho i ne afi. Ka e ko e matapatu gahua ha lautolu ke o mai ke onoono, fuafua e tau gahua lalahi he motu, kua amanaki a lautolu ke lagomatai ke he taha fakaholoaga ne fakahigoa ai ko e Tropic Twilight. Amanaki a lautolu ke liliu mai ke he motu he mahina ha Iulai. Hanei e tau vala tala ia. Ko e matapatu gahua ne fakahigoa ai ko e Tropic Twilight, ko e taha fakaholoaga ha Niu Silani ke lagomatai aki e tau atu motu he Pasifika he tau tau takitaha. Pehē mai e Komisina Tokoluga ha Niu Silani ko Helen Tunnah, kua taute e fakaholoaga nei ki Niue he tau nei, ka fenoga mai e matakau he Defence Force ha Niu Silani ke gahua ki ai. Pehē mai a Tunnah, ko e matapatu he gahua ha lautolu ke lagomatai ke he tau fale mo e tau matakavi ke fakafoou po ke fakahagahaga mitaki ki ai. Ko e tau matakavi ka gahua a lautolu, ko e Aoga Tokoluga Niue, uafo, Fale Gagao Niue Foou, mo e falu a tau matakavi foki kua fakamau he fakatufono ke gahua ki ai. Amaamanaki e matakau lahi toko 41 ke o mai he mataulu he mahina ha Iulai, ke he tolu e faahi tapu ke fakalaulahi e tau gahua nei. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pouli he pō nei, ko e Aho Tuloto he faahi tapu kua mole ne fakahoko ai e taha tauteaga he Fakatufono Niue ke fakafeleveia mo e foaki atu ai e tau fakamailoga ko e tau tagata nofo mau a Niue, permanent residents, ki a lautolu toko 11. Hanei e tau vala tala ia. Toko 11 e tau tagata mai he tau atu motu kehe, kua eke ai mo e tau tagata nonofo mau i Niue. Kua fakamatala ai e takitaki he faahi gahua ma e tau tagata o mai mo e o atu ko Kimray Vaha, ke fakailoa e tau tonuhia ha lautolu nei, mo e tuku atu ke he Ikipule Lilifu ko Crossley Tatui, ke foaki e tau fakamailogaaga ha lautolu mo e fakamonuina ki a lautolu ia. Kua fakamatala foki e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi ke fakamonuina ki a lautolu. Fakatutala BCN News mo Kalino Vakauta mai he maaga ko Tuapa. Leva foki ni e magaaho he nofo mai ke he motu nei. Ko e 10 tau ai, moua mai e PR ha mautolu, mo e kua tokoua fakahele mo mautolu a fānau. Ko e fakaaue lahi ke he motu nei he talia ha mautolu ke maeke ke kau auloa a tautolu ke totou tau numela tau tagata Niue. Ko Kalino Vakauta mo e haana tokoua mo e ha laua tau fānau tokolima kua fakamooli ai ko e tau tagata nonofo motu Niue. Tokologa e tau magafaoa mo e tau sponsor kua o atu ke fakamooli ke he tauteaga nei he Fakatufono, ke mailoga e tuaga mahuiga nei kua foaki ai ki a lautolu ko e tau tagata motu kehe kua manako ke eke a Niue mo ha lautolu a motu nofo mau. Tuku atu e tau ui fakamonuina ki a lautolu ia kua moua ai ha lautolu a tau fakamailoga ko e tau tagata nofo mau ki Niue, ko e tau permanent residents ha Niue. Ka pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei, amanaki mai ke he pō Tuloto ke he tau vala tala tutupu fakaperitania mo Saraia Magaoa. Ka e mavehe atu e magaaho nei, nonofo ā, monuina e pō.